А, Тимур, гьанчи цогидаб суал дуруссинищ. Дица бищунцин абунги буго анхаиб масъала. Гьанчи цо-цо сиясатчагӀаз, магӀаруллъи тӀагӀинаризе бокьарал чагӀаз, болмацӀалъул тушбабаз бицунеб буго, ГӀанди гӀурухъила магӀарул мацӀ, болмацӀ хӀалтӀизабулеб букӀинчӀила, гьел кидаб абадиялъго магӀаруллъиялъул кьучӀлъун, магӀаруллъиялъул хъалабилъун рукӀарал гьел жамагӀаталила. ГӀабдурахӀман Данияловас магӀарул миллаталда гъорлъе рачарал ругила. Гьелде дуца щиб абизе буго? Дица гьадин абила, гьаниб балагьизе ккола политикалда, сиясаталда. Масалан, гъазават, Шамил имамасул гъазават букӀар мехалъги, хадуб къокъаб шират букӀар мехалъги, гӀурусазул цо линия букӀун буго, дан магӀарулал чӀинтӀизе гьабизейила. Нахъа гьезда бихьун буго, бичӀчӀун буго, агъа, магӀаруллъи чӀинтӀанаан, гьани Турциялъул асар цӀикӀкӀунеблъи. Гьебал бихьун буго, хӀинкъун руго гӀурусал, хисизабун жидерго позиция. Гьанже балай, жидер имперский перепись гьабулеб букӀараб заманалда, 19 векалъул ахиралда, Петербургалдаса бихьизе гьабун гьабураб перепись буго. Гьанже дова кинаги жамагӀат гьечӀо, я гъодоберисел гьечӀо, цинги цӀунтӀал гьечӀо, цинги ЧӀарадасел, хъумулъ чӀаразе щиб гьечӀо, цо гьадинаб гьанаб буго, гьадин, аваро-андийцы абун цо единица, даргинцы кӀиго единица, гьагъадин, пал хӀасил, гьабда анча букӀанилан абари рикьи, букӀинчӀо гъов заман, рикӀинчӀо русаца. Анча абизе ккола, айб рикьи гьабулеб букӀун буго, дида бичӀчӀулев алса, гьани рукӀарал русязычный чагӀаца. Гьадин ккун букӀун буго. Гьелдалъун дуе азбакьун тӀоце магӀарул миллат батӀи-батӀиял жамагӀатазде бикьана 1926-билеб соналъ, Самурскиясул замана. О, Самурскиясул замана, цинги Самурскийги дов Магомед Далгатги, цинги Къурхмасиги, гьада чагӀада кодо власть букӀа замана. Гьеб мехалъ цониги магӀарулчи Дагъистаналъул бетӀерлъуда вукӀинчӀо. Хизроев дов мехалъ чӀван вукӀанин ккола. Хун. Хвана, уй. Атаевги вукӀинчӀо. Атаев вукӀана, этот, МВД-ялда сайбеде гьалаб къокъ вукӀана. Граждан О, граждан агъулъги магӀарулъиялда дандеги кьелъана. Граждан рукӀана офицерзаби, Кайтмазовал. О, рукӀана гьел чагъурун рукӀана, гӀарацӀилавал, да. О, квашалавал. Пал хӀасил, ада обкомалда сайбеде рай абуличи ада гьоркьосан нилъер чи вукӀинчӀо. Ал рукӀана основной лъаралги даргабиги. Ил чай рукӀана, обком изда кодо букӀана, доб руководство. Мехалъ осетинал абун, къажарал, падарал, батӀи-батӀи миллатлъул чай гушварал. Ну, жугьутӀал рукӀана чи, долги рукӀана. Эрмениял, камарал чи. Сафар Дударов. О, О, Сафар Дударов. Осетиял, сетин. Гьириял. Аслияб Гьириял. Аслияблъун дида гьадин жо бичӀчӀулани. Ага. Балагье, Кавказалда букӀара жо. Шамил гъазават букӀар заманалъги хадуб ккун соназги империялъ кумек гьабун, гьанисабиде чӀараб русязычный халкъалъе букӀунари, цояв, масал, украинец, цогияв поляк, цогияв цинги венгер, лъабабилев цинги гӀурусав, цо батӀи-батӀи чагӀи рукӀун руго гьанисаби, гьаниги Грознаялдаги. Гьадаз жудайго цӀакъ нахулъ гӀадин рукӀун руго эмер санаца. Хаду об имперский указ бачӀарзамалъ уже уравнение, уравнение халкъазул, цинги ращалъе жо чӀезабизе. Гьагъа заманалда гьел чагӀазе об экономический конкуренция гьабизе хӀекез гьабун бажаричӀо гъозухъа. Гьеб мехалъ абу жудурго букӀараб цинги алжан гьадинаб гӀумру захӀмалъулеб букӀун, хасго Грознаялда рукӀараца чӀечӀого кагътал хъвали-хъвали рукӀун руго Петербургалда, гьаницинги репрессияги гьабейила. Чачаназда данде. Да, чачаназда данде хасго. Гьани рикьизаризе кколила, гьани вукӀана Казовский абун. Гъосги чӀечӀого гьел жал хъвали рукӀун руго. Ил кинаниги жал, в общем, пал хӀасил, дагъистанил рикьизари къорон букӀун буго, гьани рукӀарал къватӀис рачӀа чазе. Гьале жо буго дир пикри. ГьабсагӀат Шанхъал дибир Эхлу куцун. Цо кочан дида абизе. Ага. МагӀарулал аби, магӀарулал абун тӀоцебе цо-цоз рикӀунаха. Гьел гӀурус мацӀалъ буссинаб мунагь горцы абураб собирательный термин бугилан абу. Гьелдалъун нилъ разизе бегьуларо. Щайгурелъул абуни ЧӀарада районалда руго тумазул росаби. Руго. Дозда магӀарулал абуларо, магӀарухъ вукӀаниги. Гьанжищха? МагӀарулал абула бацӀцӀадаб магӀарул халкъалъул халкъалда. Нилъеда гьоркьор ругел цоги миллаталъул халкъалда магӀарулал абуларо, цо. КӀиабизе, магӀарулал абураб рагӀи тӀоцебе рехсон буго, дида мунагьал чураяв Харакуниса НурмухӀамадил МухӀамадица бицун букӀана, ГӀумаханил цо кагъаталда магӀарулазде ахӀин абун, гьениб рехсон, тӀоцебе гьениб рехсон бугила. Гьеб бакӀалда батани, гьеб нилъеца доб гьабила, уже 18-билеб гӀасруялда магӀарулал абун ГӀахӀи бицан бабу харжун буго. ГӀумаханица. Гьединго Надир-шагь Шушахъ виххизавиялъул гьадаб кочӀолъ рехсон руго кинал багулал, чӀамалал, гьелгун къаралал, гьелгун тилкӀана. Дураги киса-кираго магӀарулал. МагӀарулал рукӀана дура. Унха, ил киналго жамагӀатал рехсон хадуб, къаралал, тӀиндал, багвалал, чӀамалал, киналго рехсон хадуб, гьеб гӀаммаб цӀар кьун буго эзие киналго магӀарулазда. МагӀарулазда. Гьебдалъунги бичӀчӀулеб бугоха. Гьеб зугьу буго, гьелъул хадуб, гьелдаса нахъеги нилъеда гӀемер рихьула гьел 19-абилеб гӀасралъул документазда, иццазда, источниказда тӀад гӀемер ратула гьел. Гьедин хъваги, гьедин хъвалел чагӀиги гьелъул рехсон нилъ гьабсагӀат гьолар. А, гьеб бичӀчӀа. Тимур, гьадинаб жо буго. Совет, цо-цо гӀалимзаби рахъунилу, гъоб магӀарул миллатила гьеб, цо миллат кколеб букӀинчӀила, гьел батӀи-батӀиял жамагӀатал ругила, гьел хасал миллатал. Гьеб совет заманалда байбихьараб сиясатищ гьеб, гьеб Николай заманалъ 19-абилеб гӀасралдаги букӀараб жойищ гьеб? Гьеб кинаб бижараб жо? Дир хӀисабалда совет заманалъ бижараб жо буго. Щай гурого, Николай заманалъ гьединаб пикри букӀинчӀо, цинги, дица абухъе, имперский политика букӀинчӀо. Гьаниб Дагъистаналда чӀарал цо-цо русоязычныязул жудорго пикри букӀараб, дир хӀисабалда. Амма советский заманалда бакараб пикри. Гъуб кин ккараб абунани, дида гьадин бичӀчӀулего. ТӀоцебе 20-абилел, 30-абилел соназда букӀараб обкомги хӀукуматги батӀи миллатазда, Дагъистаналъул батӀи миллатазул вакилзабазда кодоб букӀараб. Аб мухӀканаб жо буго, щибго щак гьечӀо, киназго лъалеб жо буго. Гьанже хадур, рагъ ун хадур заманалда хӀалги хисун, магӀарулалги гӀемерлъун, палхӀасил, изда бичӀчӀизе байбихьун буго агъаб жудорго рашалъилан авлижо бачун тӀубалареблъи. Агъаб жо 1000 чи вугев цо, гьанже халкъги, эзе, магӀаруллъиги эзе цо даражалда щвезе. Цо гьадинан, гьанчи хъулухъалъолаго, аваразул цо чи, цинги цо гьитӀинав, нилъеда сушуган дагьал ругел чагӀазе, эзеги цо чи, агъаб жо гьабизе халтагъал бокьун. Цоги дагьал. Эле дин цинги цӀар абизе бокьун, ну, цо гӀалимчияс абуна, о, эле гьалмагъзаби, гьанчи, абураб жо букӀана гъосул, гъовги хъулухъазда вукӀара, обкомалъул, тарихчи. Обкомалъул хирияв адина гӀалимчи вукӀана гъов, агъа битӀун демократизация ккарамалъ гъосул статья буго, Дагъистаналда ила опасный жутлъун бугин, гьанчила дов рашалъи хун бугин абун. Ай, палхӀасил, магӀарулал гӀемерлъун, гъозулги самосознание цӀикӀкӀун, даб букӀараб политика билълъанхъизабизе нух къотӀулеб бугилан. Гьале гьадинан цо гӀалимзабаца абула, ну, дозда нилъеца нилъерго хӀужабица рехизе ккола. Гьалмагъзаби, вообще, Шабан, дица гьадин абизе ккола. Вагь, балагьеха, цинги нилъер гьабсагӀат цо-цо районазда руго цоги халкъаз данде ккунги гӀурал яхӀнун цӀикӀкӀарал адамал. Масала, ЦӀумадисезул 100 000, 100 000 чи вахунев вуго. Цинги лъебелазул 4000 чи вуго. Цинги цогидалги нилъер районазда цинги эмер гӀадамал руго. Гьанчи, цинги гьадин адахъе босичӀого, гьанчи цояз абулеб буго, аваразул дила цо министр, цинги нилъедасан чангоан дагьал адамазулги цо министр вукӀине кколин, рашалъ. Бицана. Иб жо бегьулароха. Гьеб нилъеца бищун цебе буго, Тимур, дир хӀисабалда, нилъедаго бичӀчӀизе кколеб масъала, проблема. Гьелдалъун нилъеца кӀалъай лъугӀизабизе бокьилан. Гьалмагъзаби, нилъеда бичӀчӀулеб буго, гьанжеси ругел, гьанже ругел проблемабиги, гьанже нилъеда цере лъолел суалги, нилъеда гьелъие жавабал ратизе кӀолел руго нилъерго тарихалда гъорлъе лъугьани. Гьел тарихалъул, тарихиял асарал, тарихиял иццал тӀаде рорхани, гьел цӀидасан гьезде балагьани, цӀех-рех гьабунани. Гьаб кагъаталдаса, гьаб тарихияб асаралдаса, хӀурматиял магӀарул, нилъеда бичӀчӀулеб буго, 1834-абилеб соналъ, гьаб хъвараб соналъги, цо гьеб тӀолабго 19-абилеб гӀасруялдаги, 18-абилеб гӀасруялдаги нилъер болмацӀ букӀин, нилъер тӀолабго миллат цолъизабулеб алатлъун. ГьабсагӀатги нилъеда тӀадаб буго гьеб цӀунизеги, гьеб цебетӀезайзеги, гьеб билълъанхъизайзеги. ГьабсагӀаталъ нилъеца кӀванагӀан гӀемер кӀвар кьезе ккола болмацӀ цебетӀезабиялъе. БолмацӀ буго магӀарул миллат гъункизабулеб алатлъун. Илъие нухал батӀи-батӀиял руго, цо-цо чияс жудор нух бищун хӀалтӀи гьабе, ниж гӀалимзаби, дун вукӀа, ШагӀбан вукӀа, Шамхалдибир вукӀа, ниж хӀалтӀизе руго гӀараб, гӀажамалда хъварал жалги ралагьун, ил тӀатизариялдалъун. Нахъа-нахъги, гьанчилъезан хӀалтӀана, нахъа-нахъги хӀалтӀила. Шамхалдибир. ТӀоцебесеб иргалда нилъеца жиб-жиб росдал бакӀалда чӀезе ккола магӀарул мацӀалъги гӀурус мацӀалъги росдал цӀар. Нилъеца рокъоб бицине ккола нилъерго лъималазда рокъоб магӀарул мацӀ. Нилъеца лъималазда малъизе ккола гьади-гьадинал тарихиял иццал, источникал рукӀин. Жив-жив магӀаруласда, жив-жив цӀаларав интеллигентасда тӀадаб буго магӀарул мацӀалъ лъикӀаб букӀаниги, квешаб букӀаниги цо-цогӀаги макъала жиндир гӀумруялда гьоркьоб хъвазе. Жакъа магӀарулазул къадар уже миллионалдаса цӀикӀкӀун буго. Аллагьас цӀунагиха рагъ, питнаялдаса, цо 20-40 соналдаса нилъер миллаталъул къадар бахизе буго 3-4 миллионалде. Нилъе хаду, нилъе къваригӀуна нилъерго хасаб литература. Нилъер магӀарул мацӀалда гӀадин берцин кечӀ хъван бачӀунаро цоги магӀарул, Дагъистаналъул мацӀазда, рифмги аллитерацияги. МагӀарул буго бечедаб, пасихӀаб мацӀ. Аллагьас квербакъаги нилъее гьеб цӀунизеги и гьадинал тарихиял асарал жеги рахъун халкъалда тӀатинаризеги. Амин. Башалъизеги.